Sia ke, to mai traktir sia ake, ake traktir. Rocip to. Semua ne, nono, ora nono ka? 200.000. Alai ina e. Sone kan? Coba, coba, coba. Alai. Kita sebulan. Bulan kan? Sebulan? Sebulan. Iya, janji. Janji kurang, janji angi nahu kan. Tepo nahu ese jago. Tepo dangon, tiri-tiri rombo. Sebulan kan, deh. Iya, jago aku, ya Allah. Ah, kita sebulan ni. Sebulan ke? Iya, ngupang no, mpoi lah, tahan, tahan, ngupang no. Anu, weh. Au salah kira kana eda pun tinti karga bang dor. Hah? Nah, untuk coba sanda, mai. Ede tahu de cola sepai so. Au ratula. Terlalu dipicak iya kan? Pesan ni, au si ndei pesan ni. Au nono, nono minuman de. Nah, ma pesan nono, fiki orte ka ma me totoro no. Aku na saim deko, mangowo. Ren de uja ni. Pelayan, mai de menu makanan, menu ma nono de. Paro na made aku na saim deko ri. Kadale, kadale ma nggali, kadale ma nggali. Semampu. Nono, au si ne'e nono. Soi jago, 3 kilo jago de ni. Tio ma nggali, ana ngga mensera. Aka nono, nono minuman tadi. Tio ma cacaru ju. Nah. Para de, ana ete ne. Au ma co'i, ma co'i anu re. Beres. Ma ake aja kombi ni. Hah? Ake ma paling nggali. Tolu mbua paling nggali. Lembo ade, ari do. Au si taru. Ndai, ya? Ake ama. Risi ma doho ira. Be, coba aja kau. Aduh, risi. Taru jam, kita mana? Kombi taho mai wei ni ya, Ama La One. Be, au na tiara wei gue. Kombi rawi, kau udah jahat dari wei. Suer, suer. Ne'e ta'a lali lai, ne'e nafe labo. Ne'e kete bantu aku ni, kabe sia, kadeku sia. Wara nggahi ama ku ngai kadeku ma kita angi, baru baca ku chat namun ai ni, angi kadeku sedon. Wati wara wei nahu. Dunia akhirat pa, Dang. Kombi maklum zaman akhir ke, nggahi ti wara wei, la wara wei ta. Dohoe, kede po inono mai, wei? Oh iya, tai. Ini baru jago, mina tahu mai wei na. Kombi iyo, tapi wara wei na, Dang, kini. Pusing sekali. Oh, ada yang mai wei, itu kabur. Hei, jago. Au si wisi waso, ndokan au. Butuh be, makan bau, elang. Doho, pede permai, ya. Iya, ma doho ke taho mena, tapi. Ndake ari. Tabe lo kemnai. Nggo doho dua. Iya, kira-kira. Ta lao hanu. Tebe lah, caru. Nggak, tapi iya, kita aja, sama iki. Ta lao awa hanu, awa pante? Iya, pante Mewari. Pante Oi Ni'u awa oi ya? Iyo, lembo ade, anca wai. Iyo. Sampe ta Ama La One. Iyo, aja nono ro doho re. Lembo ade iyo. Bismillah. Ede caru e. Ngonco ya ke pala. Nono, nono. Ini mah jatah nama. Ke sia ake, to mai traktir sia ake. Ake traktir. Nono, nono. Taho, taho. Biasa mau sini memang. Ada apa? Ada apa? Hanu laina. Hanu. Hah? Laina. Hanu boy, rocip toy. Sukune coy, nono, ora nono ka. 200.000. Alai, alai. Hah? Sukune kan? Coy, coy, coy. Alai. Ya, ibu. Lepo aja semua, ibu. Tiba yang dari kege. Kami minta sini, piti ibu. Kami minta sini, piti ibu. Akhirnya ke baik-baik, ibu. Cincin ini kan 20.000, pakai ikannya, dan kami 60.000. Alai, nefa ku, nefa ku ATM, be, tadi ku ro, anu, ibu, itu, au ni, sono. Ya mati loa, kayak harus kita aja, seperti kami. Nggak baca kita de, yo. Iya, mana? Ada orang mai pesan sapingga, lu, ake kota di ru'u kena hu e, kasi. Ma mai jani Ina La One lo e. Pe miri morana tu. Omban sanca no pingga re. Hah? Pingga gala dou sanca no. Ina ti kone rasa. Sandai ede. Iyo. Hai. Ake pala dosa di ru'u. Ade wei ra ana. Umba dosa nahu doe. Be si dosa de ando to'i aka. Hah? De ncora ro nahu kai kondangan. Iyo, maklum ta harim re ti wara wei ni, Pak. Masa tulang patna dou ndakang kan ti wara wei? De ti wara wei, nahu sumpa doho na Ama La One ka ti wara wei. Oh, doho de ti wara wei, iyo, ngene de. Nah, ke wei. De re cando lao ka pante doho na sini. Ede, oh, ne'e lao pante mengge. Ne'e pante wara oi nggahi na. Iyo, maklum pante kan wara oi ro'omu. Ede tahu amun sawar pimpa mu ro'omu.